Signor Bandera, sa niscissi da scoccia! Buongiorno, voli un cornetto ca crema? Ma quale cornetto, i bulletta a pavari! Marò, talè quanti bulletta arruvanu! E ora comu fazzu? A voli un pocu i frutta? Avaia, tagghila! Insisti, insisti, sciamunitu! A mia a frutta di matina non m'ha piaciutu mai! A voli un pocu i frutta? Haiu dittu no! Minchia, ma allura si bestia, quanti voti mi l'ha fari ripetiri na cosa? A voli un pocu i frutta? Ah, ora mi sta fannu incazzari, viremu si t'anficu ndo funnu oggi! A voli un pocu i frutta? Talìimi nta l'occhi e ripetilo. No, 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 mutu, mutu, statti mutu ca si sta incazzannu. A voli un pocu i frutta? A voli un pocu i frutta? Bla, bla. A voli un pocu i frutta? Bla, bla. A voli un pocu i frutta? Bla, bla. A voli, a voli, a voli un pocu i frutta? Bla, bla. Bla, bla. A voli un pocu i frutta? Basta! Ho capito. V'ammazzo! Ehi, ma lo stai sentendo questo feto di cane morto? Minchia, se sto morendo! Signor Bandera, sa che fa, via qualche perdu pi casu? Venga, venga. Ma come, zicca ndo funnu? Certamente, fette all'aroma di assistente cretino. Billu. Lu sapi chi ti ricu? Sannu megghiu da canni i cavaddu. Zuppa d'ocu. Mulino Bianco, se hai amici cretini, dacceli a noi. Ieri abbiamo fatto l'amore! È stato bello, ma secondo te dovrei dirglielo? Come che cosa? Capi ca non mi lavo 3 mesi! Lines Seta Intervallo, l'intervallo tra una doccia e l'altra. Scusami se con te sono stato nel letto anche a volte romantico. Io credevo un amore che supera tutti gli ostacoli, regalandoti tutto me stesso e mai niente a metà. Ciao. Scusami. Ma che canzone ci mette? Che sciamunitu questo? Sta che fa l'attore a Hollywood. Signor Willy, se lei che fa, non s'a stuppa una bella Fanta? Siamo andati in giro a chiedere ai nostri clienti se sono rimasti contenti delle nostre tariffe. Ah! Mi stati futtennu i soldi! E voi invece siete contenti? Sì, però per 250 euro al mese un panino con würstel lo potete regalare, eh? E infatti da questo mese ogni bolletta che pagate è un panino con würstel. 250 euro al mese vi regaliamo internet gratis, quattro arancini, un connetto ca crema e un panino con würstel. Hai capito? Con noi ingrassi e conviene. E chiama, no? E un attimo! Ehi, animale, un attimo! Ma ca t'hannu ammazzari, Gandalf? Ma chi è, casa Baggins? Chi Stile Hobbit. Ma non ti trasunu i conna ccà intra. Conna? Iu non haiu conna. Ma picchì, canusci a me mugghieri? Ma canusciunu tutti a to mugghieri. Chi è, intra? Fammila salutari, va. No, no, non c'è, è a travagghiari. E ca ti offru un bellu cafè. Che bellu, minchia, veru, a postu di maritariti, picchì non ti vivi bellu cafè ca t'arricchi a vita. E poi si vizza comu fa? Ah, chi è chistu problema? E certo, iu a pensari ca i puliziari già mi manca l'aria. Ecco, effettivamente ora il problema è risolto. Ma che stupido, è una gazzusa. No, va. Cafè. Ma che era gazzusa? No, che cose gassate e poi mi fanno arrottare. Non dico che sei bestia. No, ma se c'hai i gassiti, che cazzo vuoi?